Asile Pathian thu zirnak kan rak thawk kei. Tuizing caan khalah caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Rom cabu sungta kan rak zir sunzom ding ih tuizing kan zir dingmi cu bung 1 cang 8 in cang 17nak sungta kha kan rak zir ding. Rom bung 1 cang 8 in cang 17 sungta kan rak zir ding ih cun, hitawkah kan fale tete nauhak pawl Sunday school annih khal zirnak an rak thawk kei. A hmaisa in thlacamnak kan rak nei ta pei. Hallelujah! Kan Pa, kan Pathian, nangmah ih duhdawtnak, kilvennak le lamhruainak ruangah tuihsun thawhlehnak ni ah na kawhhran sungkua na fale minung tizat hi hmunah nangmah lo bia, lo thangṭhat ih lo sunloih dingah siseh, tikcu caan ṭha in hmanter ruangah kan lungawi tuk na hmin kan lo thangṭhat si. Tuizing ah Bawipa kan Pathian ih na thu thianghlim zirnak hram kan thawk thlang ding ih kan fale tete hi Sunday school nauhakte pawl, kan fale pawl zate khal a zirhtu ding khal siseh, Bawipa nangmah ih hnenah nangmah ih kut sungah kan lo hlan lehsal a si. Zirhtu khal in Bawipa anmah le dinhmun ih zir ih zirh dan thiamnak le Bawipa nangmah in na Thlarau Thianghlim na luah khat na hman ih cuticun hi kan fate te pawl hin Bawipa nangmah theihnak ah an mit a van ih rundamnak an co ih thutak theihnak sungah an pitlin ih nangmah ih thutak hi Bawipa an thei an nunnak khal cumi parah dintu an si theinak dingah siseh thla kan camsak a si. Tuihsun ah kannih hitawkah Rom cabu zirtu ding kan zate khal in Bawipa nangmah ih Thlarau Thianghlim in kan zate nunnak ah lam in hruai in keimah ih nunnak khalah Bawipa kan Pathian na thu simphuannak khalah seh na Thlarau in ka nunnak in luahkhat awla, Bawipa, kei cu na hmanrua si in nang rung phuang suak lehsal dingah tuihsun ah kan caan kan tikcu hmuahhmuah khal na kut sung kan lo hlan. Rundamtu Jesuh hmin in thla kan campak cian. Amen. Sile kan Baibal kha kan rak kau ding ih Rak tuahsak ta. Asile bung 1 cang 8 ihsin cang 17 kha kan Baibal kan rak kau kei, kan zaten kan siar sal ding aw. Kanmah le kan Baibal kan rak kau. Baibal keng lo kan um pang maw aw? Kha, Baibal ken lo ti vek a ngah lo si mai. Siar thei zate cun phone lawng khal rin a ngah lo maw? Baibal cu hitawkah Baibal thianghlim ti si ih phone cu phone thianghlim ti si lo. Curuangah phone cu Baibal ken theih lo caan, a remcang lo pittawp caan te ah voi hnih khat hman men ding fang a si ruangah khawm ding rori in kan ra ih Baibal kha kan keng ding. Baibal ken a hnoksak kan ti si le Baibal kennak zal kan lei kei, kan pai fekfek kei. Baibal kha kan keng cio pei ti kha ka run sawm a duh si. Le kan zaten kanmah le kan kenmi Baibal cio kan rak siar kei uh. A hmaisa bik ah nan rinnak cu leitlun pumpi ih rel a si ruangah nan zate parih ka lungawinak thu cu Jesuh Khrih zarah ka Pathian hnenah ka sim a si. Ziangahtile catbang loin ka thlacamnak ah ka lo telh ringring ti cu a Fapa ih Thuthang ṭha ah ka thlarau thawn amai rong ka bawlmi Pathian cu i theihpitu a si. Tu ah rei lo te ra dingah Pathian ih remtinak in khualtlawnnak caan remcang ka neih theinak dingah ka dil. Ziangahtile a cemnet tiang nan din hnget theinak ding hrangih Thlarau thilpek hrekkhat ka lo hlawm ve theinak dingah nanmah lo hmuh ka duh hlap zet a si. Cucu nanmah le kei cu rinnak in kan hnem aw ve ve ding ka tinak a si. Tu ah u le nau tla, Jentail dang pawl nan lak khalah rah pakhatkhat ka neih theinak dingah voi tampi nan hnen ih rat ka tum ṭheu, ti hi thei lo i nan um ka duh lo. Asinain tutiang cu kham ka si hrih. Greek pawl hnenah le hnam aa pawl hnenah leiba ka nei, mifim le mifim lo pawl hnen khalah. Cui ruangah nannih Rom i a ummi pawl hnenah Thuthang ṭha cu ka ti thei tawk sim dingin ka tiar cia a si. Ziangahtile Khrih i Thuthang ṭha cu ka zahpi lo. A zumtu zate hrangah rundamnak hrang Pathian i huham a si. Judah mi hrangah a si hmaisa i Greek mi hrang khalah a si ve. Ziangahtile cumi ahcun Pathian i dingfelnak cu rinnak ihsin rinnak ah a lang. Mifel cu rinnak in a nung ding ti i ngan a si bangin. Le khakha tuizing ah kan rak zoh dingmi si i hmaisa ah kan Rom cangantu kha zo kha saw si kha aw. Paul, khuitawk in a ngan. Khuitawk in a ngan. Korin in a ngan. Ziangtik kum ah, ziangtik kum hrawng ah. Ziangtik kum ah. 58 ah a tawinak tete tal kan theih ṭul maw? Khami kha. Cuisin cakuat dongtu pawl zo an si? Rom i ummi zate. Cun, ina ah zumtu pawl kha Bible in ziangtin a ko. Cang sarihnak ah Pathian i kawhmi kan si, si lo maw? Cuisin Pathian i ziang kan si? Duhdawtmi. Pathian i hlim si ding i kawhmi. Cuisin Himi te ah pakhat te kir sal ka duhmi cu Thuthang ṭha timi te hi, Thuthang ṭha timi hi cang khat ihsin cang nga sunglam kan rak zoh tikah Paul in nasa tein a rak relmi kan hmuh i, Thuthang ṭha cu Pathian hnen ihsi rami si, timlam ciami, khua hlan lai si Pathian i rak timlam ciami si, Cuih Thuthang ṭha cu taksa ah Pathian Fapa Jesuh Khrih thuhla le Jesuh Khrih kha a si. Curuangah Thuthang ṭha kan ti tikah thil dang si loin Jesuh Khrih a thihnak, Jesuh Khrih phum i a umnak, a thawhsalnak pawl kha a si. Cuih Thuthang ṭha cu tirhthlah pawl i an phuanmi kha a si i, cumi cu mi zate hrangah a si timi kha Thuthang ṭha hitawkah kan rak zirmi si. Sile, tuizing ahcun hitawkah ziang kan hmu tile, kawhhran thawn pehpar aw in Paul i pastor lungput maw? Pastor lungput, Paul pastoral heart for the church. I Paul hi pastor ropi a si zia le Jesuh i dungthluntu ka si vekin ka dung i thlun uh, tiah Paul hin voi tampi a rak sim reromi cu tuizing ah hitawkah Rom sungah hin pastor lungput, pastor thinlung timi kha, pastor thinlung maw, lungput ti hnakin thinlung ti sawn sehla, kan sim duhmi cu cumi si. Pakhatnak ah cang riat sung kan rak siar tikah ziangmi thu kan hmu thei kha, cang riat sungah khan ziangmi kan hmu, lungawinak thinlung a nei, si lo maw? Lungawinak thinlung a nei, thankful heart maw? Lungawinak thinlung a neihmi cu ziangmi ah a lungawi ti le cu a lungawinak kha zo hnenah a si kha? Aw, Jesuh Khrih ah Pathian hnenah a ti, si lo maw? Curuangah Paul i nunnak kha Pathian hnenih Jesuh Khrih ah a lungawinak kha ziangmi parah a mu ti tile Christ Center timi a laimuril Jesuh Khrih kha a si maw? Curuangah Paul cu i zumtu pawl Rom i a ummi kohhran pawl a hei zoh tikah, a hei thlir tikah an hnen i feh a duh dan zia le an par i a thinlung putmi kha a thinlung a ummi kha a zoh tikah an thuhla a rak theih tikah cun hitawkah, Zo hnenah a lungawi ti le zo hnenah a lungawi, Pathian hnenah a lungawi timi kan rak hmu. Cumi cu an thuhla an theihmi, hinah hin ziangmi thuhla, a lungawinak san kha ziangmi thawi pehpar aw in a thei. Rom pawl i an ziangmi thu a thei. Aw, an zumnak thu kha a thei i cucu an zumnak cu ziang vekin a lang. Khanah Bible ah kan siar le kan fiang ding ti. Zumnak cu ziang vekin a lang. Leilung pumpuluk ah a thang si lo maw? Aw, kha. Curuangah zumnak timi an neihmi ruangah zo hnenah lungawi thu a sim, Pathian hnenah a sim. An zumnak cu ziangtin a lang si ti le cu leilung pumpuluk ah a ti. An zumnak cu hitawkah leilung pumpuluk a timi hin a vun huaptel, a vun sim duhmi cu Rom khuapi sungah si lo maw? Rom province sung hmuahhmuah ah khan ziangmi a thang ti le cu Rom zumtu pawl i an zumnak kha a thang a ti. Cumi cun ziangmi a sim, an zumnak, an zummi kha an zahpi lo si lo maw? An zahpi lo i mi hmaiah an langter vivo si. A va ropi ve ti. Annih himi san lai ahcun Jesuh Khrih zumtu, Jesuh Khrih dungthluntu timi cu an hrangah ṭihnung maw? Ṭihnung tuk, thih thei, thah theinak le thawngthlak thei dinhmun ah an din lai caan ah an zumnak cu an zahpi lo lawng si loin a leilung pumpuluk ah a timi Rom khuapi sungah khan zahpi loin an dinpinak ruangah cui an zumnak cu an zummi cu mi in an thei deuhdeuh kha a si. Cumi hi a thupi ngaingai. Tulai san ahcun zumtu kan si ruangah hringhro tla kannih kan tong lem lo cu. Sinain himi san lai ah an zumnak dinpi ngam, zahpi lo i mi hmai dinpi ngam timi cu ka thih kha le ka thih ding, ka thihpi ding tinak hi a si. Curuangah zumnak asilole kan zummi hi ziang a si, thihpi tlakmi a si. Kan nunnak hnakin a sunglawi sawnmi cu hi a tlun i a run simmi Thuthang ṭha Jesuh Khrih kha a si. Curuangah hinah hin annih cu an zumnak kha an zahpi lo i hinah hin a thupi nasa ti hi. Himi zawnte ah hin kan vun rel bet duhmi cu ziang a si? Zumnak timi ah zum lotu lak khal i kan zumnak khal a si ding si lo maw? Kan thurin khal a si ding. Zumtu, a hmin i zumtu timi pawl tampi lak khalah a si ding. Tulai sanah maw, kohhran tlaksiatnak tumpi cu ziangha kan thurin hi a si ti theih lonak hi a si. Kannih thutak theitu kan ti aw i kan ka lawng i thutak theih nain kan nunnak i pakhat man theihmi um cuang si lo i a thu lawng i thutak ti awk ringringnak hi mi thawi kan nunah le danglam cuang si lo. Pathian thu kan theihmi ah le danglam cuang si lo tikah a cemnetnak ah midang thawn kannih te ziangsaw kan danglam awknak kan bang aw thluh, kannih hnak hmanin an ṭha sawn a si lo sawm ti i thinlung khan mi kha a ciah ne viau. Ziang ruangah a si ti le cu kan rinmi kha ziang a si ti, ziangha kan danglamnak ti hi kan theih lo ruangah a si. Tuisun khalah hin sut a sehla ti, kannih kawhhran cu thutak theihmi kawhhran kan si kan ti aw si kho. Tuisun ah Gospel Baptist Church kan sinak i thutak theihmi kan rak ti awkmi hi ziangha a si tuisun ah hin sut a sehla kan rinnak hi kan thei ngaingai maw ti hi tuisun ah sut awk ka duhmi a si. Ziangah ti le tuisun ah kan zoh tikah ziangsaw annih pawl hi ang pawl thawi kan danglamnak man thei thiam nawn lo khop tiangin ziang kan si? Kan level aw thluh thlang cu ziangmi ruangah ti le kan rinnak kan thei ngaingai lo le kan rinnak kan dinpi lo ruangah a caan ahcun mi i hawi zawng lo ti phan mek ven, vek ruang men i kan rinnak le Pathian thutak kha palzut men a ngah maw? Ngah lo. Mi in in soiselnak hi keimah i bulpak i ka ṭhat lonak a si le cumi cu ka rem aw dingmi a si nain Pathian thutak a simi rori a simi par i mi in soiselmi cu poi lo lawlaw in soisel ko seh. Ziang ruangah ti le Pathian thutak kan dinpi kan ṭanpi ruangah a si. Curuangah tuisun ah ziangha hi kannih kohhran hi kan danglamnak thutak thei kan ti awk si, ziangha kan danglamnak sehla tuisun ah hin himi hi thukpi in himi sungah hi kan luh leh sal khal a ṭul timi hi kan run sim duh a si. Curuangah annih an rinnak hi ziang a ti mipi hmaiah an langter maw? An langter. Kan rinnak hi kan nun rori khalin zahpi lo i langter dingmi khal kan si timi hi. Cucu Paul ih lungawinak a nei. Zomi parah a lungawi, Rom kawhhran zumtu parah a lungawi. Cucu pastor pakhat ih a lungput, a thinlung tak kha, a lungawinak kha thil dang a si lo, thutak an dinpinak ruangah a si. John khalin cuvek thotho in a sim. Ka fale pawl thutak ah an um ti ka theihnak ih lungawinak ziang a ti dang hrimhrim ka nei lo, tiah a ti ruangah tuihsun ah kannih thutak parah kan ding kan ti a si le cuih thutak cu kan lungawinak maw a si timi khal kha na kan rak sim duhmi a si. Cule Paul hi ziangvek thinlung a nei ti le cu Khrih ih nun ka cawn vekin ka nun i cawng uh tiah a rak sim rero ih a nun hi thlacam nun neitu a si. A thlacammi hi tuihsun ih pastor zate, Pathian rawngbawltu zate, zumtu kan zate ih kan cawn a tlak zia hi cangkua sungah khan kan rak zoh a si le ziangtin kan rak hmu thei. Paul ih thlacam dan kha cangkua sungah kanmah ten khi kan rak hawl ding maw? Ziangtin kan hmu, in rak siarsak thei maw? Aw. Ziang a ti e? Nan hmin sal rori in ziang a ti, cat bang loin. Aw, curuangah ziang thlarau lam hruaitu a sinak ih a langmi cu thlacamnak hi a si. Si lo maw? Curuangah thlacam timi hi voikhat te ka va cam ti men si loin kan nun, kan lifestyle kha, kan thlacam dan khal kha harsa le ti ṭuiṭo vung ti ciamco si lo ih kan nitin nun ih kan nun kha, kan nun telmi kha a si ti hi tuihsun ah cumi cu thlacamnak hi a si hrimhrim mi a si. Zing kan hung tho tikah kan phone kha ziang a si, hngilh theih lo lawlaw si mai. Ihkhun ihsi kan ṭum thlak cun kan phone hi ziangmi a si, kan nun ih a ken telmi kan lifestyle ah nitin ah a tel maw? Tel. Phone tel lo cun a nun in kan nung thei lo kha. Khavek cia kha a si. Zumtu ih kan nunnak ah thlacamnak timi kha har ṭuiṭo le thil dangpi vun ruah ciamco a si lo. Ziang a si, nitin ih kan lifestyle a si. Cumi cu Paul ih nunnak ah a rak simi cu nan hrangah hin thla ka cam, cat bang loin thla ka cam a ti ruangah ziang ti tlukin ha Rom khua ih a ummi kawhhran hi a ngaihsak, a duhdawt, a thinlung hi a lang si lo maw? Curuangah Paul hin nasa takin a thinlung khalin, a ruahnak khalin kawhhran hi a phur taktak a si ti hi hinah hin kan rak hmu thei. Cule Paul hi a Judah zia ti, nan hrangah sun zan in cat bang loin thla ka cam timi hi a dik zia nget nemhngettu dingah si lo maw? Ka thlacammi hi ka lo bum lo ho khaw, ṭongkam mawi men ih ka timi a si lo ti nemhngetnak dingah ziang a ti, zo in i theihpi a ti. Pathian cu i theihpitu a si a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah a nunnak ah hansawng a tel lo si lo maw? Lemcannak, a lenglam ih langnak a tel lo ih a real taktak a si timi hi. Curuangah Paul cun Pathian hi i theihpitu a si ti hi a ko ngam tuk mai a si. A sunglawi nasa Paul hi. Kan nun hi tuihsun ni ah Pathian hi i theihpitu a si ti hi kannih teh kan ti ngam ve kem? Ziangkim ah, ziangvek area ih kan nunnak khalah thil ziangkim ah hin mi soiselnak, dodalnak a phunphun a ummi lakah poi lo, Bawipa hi i theihpitu a si timi hi kan ti ngam dingmi hi a thupi tuk lawmam mi a si. Curuangah Paul cun, anih cu a lungawinak khal Pathian thutak in umnak ruangah le an zumnak parah ralṭha tak an dinnak ruangah siseh, cumi pawl Rom kawhhran pawl hrangah cat bang loin a thla a camsak ih, cumi cu Paul ih tuahmi a thinlung kha a si. Cule Paul in hitawkah ziang a ti ka sawk a aw, cang hranak khan, tu rei lote ah nan hnen ih ra dingah Pathian ih remtinak in si lo maw, khualtlawnnak caan remcang ka neih theinak dingah ka dil a ti ruangah Paul ih a thlacammi hi amai duhnak men parah thlacam loin Pathian duhnak par ih a ṭhum awmi thlacamnak a si. Si lo maw? Curuangah Pathian ih rem a ti le, curuangah thlacam ti tla hi kan duhnak, kan duhdan tak ih thlacam tla hi a um ih, curuangah kan thlacamnak khalah kan cam thiam dingmi a thupimi cu kanmai tisa diremnak, kanmai taksa hlawk mennak lawng, Pathian sunlawinak a langter lo dingmi thil hrangah si loin Bawipa ih duhnak parih a ṭhumawmi thlacamnak hi a si. Ruangah thlacam tla hi kan duhduh dil ih a cemnetnak ah amen ti mai kha a si lo. John kuat khat bung 5 sungah ziang a si ti le, hihi kan ralṭhatnak cu a si a ti. Cu, ziangahtile a hnenih thla kan cam tikah kan cammi, kan dilmi pohpoh cu in theihsak a si ti kan thei. Asinain Pathian in kan cammi hmuahhmuah in theihsak a ti tikah John hin duhduh rel ih a cemnetnak ah Jesuh ih hmin in thla kan cam timi kha a si maw? Si lamlam lo, a tlun lamah kan rak zoh vivo a si le Pathian ih duhnak sungah a um zo ruangah cumi ih thlacamnak cu a hlawhtlingmi a si ti kha John in a run nemhnget lehsalmi kha a si. Curuangah hitawkah hin a thlacamnak ah Pathian ih duhnak parah a ṭhum aw timi te hi hitawkah hin kan run rel duh a si. Kha a pathumnak ah ziang a si ti le cu hmuhton a duhnak thu Pathian in sangka in onsak a si le Pathian in rem a ti le ṭha a ti le tiah hinah hin tlawn a duh zet thu kan rak hmu ih cang 11 le cang 12 kha kan rak siar a si le ziang ruangah Paul in Korin zumtu pawl kha ton a duh, ziang ruangah ton a duh a si ti le cu hinah kan rak siar a si le cu, tu rei lo te ah nan hnenih ra dingah, sorry, cang 11nak, ziangahtile a cemnet tiang nan dinhnget theinak ding hrangah si lo maw? Thlarau thilpek hrekkhat ka lo hlawm ve theinak dingah. Hinah hin Paul hin Korin zumtu le Korin kawhhran hnenih feh a duhnak cu thlarau thilpek hmangin si lo maw? A pakhatnak ah thlarau thilpek hrekkhat pawl tla ka lo hlawm ve theinak dingah tiah a rak sim ruangah Paul in zumtu pawl hi a ton tikah ziangmi a cangsuak ding a si ti le Pathian in Paul hnenih a pekmi thlarau thilpek hmangin zumtui pawl cu an nun kha ziangtin a ti, an nun nuamter dingah a ti maw? Ṭongfangte kha thupi ziang a ti, an nun sawhhnget dingah a ti si lo maw? Cumi hi nun sawhhnget timi cu inn kan sak ih ban kan phun tikah leivur kan sil ih kan sawh tikah a hnget maw? Hnget. Cuvekin zumtu ih kan nunnak hi ziangmi hmangin Paul in sawhhnget a tum a si ti le cu Pathian ih thlarau thilpek a pekmi hmangin cuih zumtu dang pawl nunnak tuah ṭhat, nunnak sawhhnget dingmi kha a tumtahmi a si ti hi hitawkah kan rak hmu. Curuangah zumtu tamtak in thlarau thilpek tla hi zianghmanah kan siar lem lo ih, tamtak cun kan thlarau thilpek khal kan thei lo ih, kan thlarau thilpek hman dan ding khal kan thei lo ih, curuangah tuisun ni ah zumtu ih nun sawhhngetnak ding hrangah maw Pathian in a hmanrua cu thlarau thilpek zumtu pakhat hnen cio in pekmi hmangin a si. Kan Pathian in sunglawi seh. Curuangah tuisun ah Paul in a pakhatnak ah thlarau thilpek lo hlawm ka duh a ti tikah hi Baibal bung cang hi hrekkhat in an lak sual leh lala mi a si tikah tuizing ah himi hi kan lak sual lonak dingah run sim awk ka duh a si. Hinah tonak um lai. Hmailam ah a te, tokam kha rak ret aw la. Cumi cu Paul ih in zirhmi a si ruangah tuisun ni ah himi hi kan nunnak in bulpak kan nun cio khalah kan fiang ding hi a thupi nasami a si. Nun sawhhngehnak ding hrangah. Cule Paul in ka rat a si le a ti. Tui Mirang hrekkhat ahcun, "I may impart spiritual gift," a ti tikah, impart timi cu zem a si lo le pe tinak kha a si ih, cumi cu Paul in mi hrekkhat in hi cang 11nak hi ziangtin an la a si ti le, Paul in thlarau thilpek kha zem dingah si lo maw? Thlarau thilpek cu ziang pawl ha an si kha, thlarau thilpek ziang pawl an si? Duhdawtnak hi thlarau thilpek. Aw. He? Ziang pawl an si kha kan hun rel ta ding malte in kan sut aw lo le kan. Thlarau rah thawn kan rawi zikte thlarau thilpek khakha ziang pawl an si hi lam? Zirhtu sinak. Thilpek. Evangelist, elder, pastor, zawe deacon run ti. Thlarau thilpek ah deacon a tel lo. Kan thlarau thilpek tla hi kan thei maw himi? E, khei a. Khai. Pakhat. Ziang e? Khual ṭhatnak tla. Mi va bawm duhnak si lo maw? E, ka re heu raw. Kha. 17, 18, a hrek ka cun 20 lai hrawng kha thlarau thilpek kha an run rel i, ziang ha Baibal ah a lang mi kha a si. Rom bung 12, cang 8 ihsin, cang 5, cang 6, cang 7, cang 8 lamah kan hmu ding pakhat. Netai le kan rak siar ding maw? Korin kuat khat bung 12 ah kan hmu leh ding pahnih. Cuihsin Efesa bung 4 ah kan hmu ding pathum. Piter kuat khat bung 4 sungah kan rak siar le uhla. Khatawkah thlarau thilpek pawl kha kan hmu dingmi si. Kha, curuangah tuihsun ah himi ah Paul in nan hnen i ka ra thlen tikah thlarau thilpek lo zem ka duh a timi kha cui mi zaangfah theinak, thilmak tuah theinak, mi tihdam theinak si lo maw? Ṭong dang i ṭongnak ti pawl kha Paul in a pe thei ah an ruat. Asinain Paul hi thlarau thilpek petu a si lo. Thlarau thilpek hi Paul in pe thei sehla, Paul i thilpek an ti ding Baibal in si lo maw? Thlarau lawng in a pek theimi si ti kha. Thlarau thilpek cu tuah mi pakhat in evangelist si ka duh, thlarau thilpek co ka duh, in dil sak aw tiin thlacam ciamco khal sehla, Bawipa i duhnak kal i thlacammi si ruangah Pathian in a pe dah lo ding. Ziang ruangah? Korin kuat khat bung 12 cang 11 kha kan rak siar ta ding, kan Baibal kan rak zoh ta kei u. Korin kuat khat bung 12 cang 11nak ah khan kan Baibal kan rak siar kei, ziang ha kan hmu? Thlarau thilpek hi zo hnen ihsin a ra timi Baibal bung cangin in simmi si kha. Asinain hi thil hmuahhmuah hi Thlarau pakhat le amah i tuahmi an si i, mikip pumpak cio hnenah amah i duhdan vekin a zem hna. Aw, zo i duh danin a zem a ti? Amai duh danin zo in a zem? Thlarau in mikip thilpek kha amai duh danin a zem ruangah keimai duh dan vek i pek ka si lo, amai duh dan vek i zem mi ka si ti kha kan theih dingah thupi. Curuangah mi hrekkhat in kei cu profet si ka duh tiin profet thupuan thiamnak thilpek an dilmi kha Baibal in kha vek a si lo a ti. Thlarau in a duhmi hnenah a pek zomi si ruangah a thupimi cu kei hi Pathian in ziangha thlarau thilpek i pek timi kan theih feng dingmi kha a si. Curuangah thlarau thilpek hi a si le kan sut aw zo, kan vun sut aw sal ta ding tuizing ah kan Baibal bung cangah a rung um ruangah tu cu hi lam pa ho lam kan run sut aw kei. Thlarau thilpek timi cu ziangha a si? What is spiritual gift? Kha hina hat te pa sin kan run sut ding. Ani hi ka rinsan bik mi si. Kha hat te pa. Thlarau thilpek cu kan rel rero si kho. Ziangha thlarau thilpek cu si? Ziangtin ha kan theih thiam thei ding? Aw. Ka co dan si loin thlarau thianghlim thilpek hi ziangha si? Khami cu thlarau thilpek i a phunphun lak i pakhat a si i, thlarau thilpek kha zo ha, ziang ha si timi kha definition si ka lo sut. A net a deih be, paziat a um, ziang pawl an si ka lo ti si le, tuin a run simmi kha hmaan ding. Siang ka sut awkmi cu thlarau thilpek kha ziang ha si timi kha si. Aw, thil ti theinak. Awle. Si, lungawi. Zoha hi lamah kan run sut awk hrih ke aw. Kha. Thlarau thilpek a si le hi lamah ziang ha? Thlarau thilpek ziang ha si? Thlarau fimnak kha thlarau thilpek ih a telmi a si. Sinan kan sutmi cu a telmi pawl kha si loin thlarau thilpek cu ziang ha si? A net a deih be kha a si. Phun su ciat si kan sut awkmi maw? Cumi tla kan theih ṭul cu si lo maw? Thlarau thilpek cu cumi a si. Thlarau thilpek ah cu zat a um ih, cun thlarau thilpek cumi ah kei cumi ka co timi pawl kha kan theihthiam dingah thupi zet kha kan run rel duhmi a point hmaisa cu Paul in ka ra thlen tikah thlarau thilpek pawl hmang in a ti tikah thlarau thilpek a simi kha keimah in ka lo pe ding. Ṭong dang ṭong theinak, thilmak tuah theinak, midamter theinak si lo maw? Duhdawtnak, pastor sinak, khami thlarau thilpek pawl kha ka lo pe ding a tinak si loin Paul in Pathian ih thlarau thilpek amah ah a pek zomi hmang in nan nun ka lo sawhhnget sawn dingmi a si a timi kha a sim duhmi a si. Curuangah minung in thlarau thilpek a pe thei lo. Thlarau thilpek Pathian ih a pekmi kha a hmang ih zumtu dang kha ziang a si, a tuah ṭha timi lawng kha a si. Cucu ziang a si ti le, a si le thlarau thilpek timi cu kan nuipum sung ih kan suahpimi a si lomi maw? Kan suahpi lomi. Thlarau thianghlim in in hrin vete ih kan pianthar le vete in cuih kan pianthar le rual ih Pathian in a hna minung ih cahnak le fimnak si lo ih danglam hleice keimai ka nuipum sung ih ka suahpimi ka fimnak, ka cahnak, ka thiamnak ih a ṭuan thei lomi, a tuah thei lomi, a theih thei lomi, ṭuan tuah thei ding ih Pathian ih huham thil tih theinak keimah ih in pekmi kha a si. Cumi cu ziang a si ti le cu, cumi thlarau thilpek cu, cumi cu keimah ih Pathian in pekmi ka hmang tikah ziang thawn a bang rep ti le saruhsatnak nam vek khi a si. Saruhsatnak nam cu kan hmang lo a si le ziangtin a um? A bil ih, kan hmang a si le cu a hriam, kan hmang deuhdeuh a si le a hriam deuhdeuh. Curuangah tuisun ah thlarau thilpek Pathian in in pekmi cu thil keimah ka cahnak ka tuah thei lomi tuahnak dingah a si ih, cuih thlarau thilpek cu ziangtik hmanah keimah te tuah ṭhat awknak hrangah a si dah lo. Thlarau thilpek ih a tumtahmi hi mi hnakin ka fim, ka thiam, ka ti thei, ka simthiam, ka ti thei, ka cuti, khati tinak hrangah a si loin keimai hrangah a si lo ih Khrih ih taksa a simi midang nun sawhhngetnak hrangah a si ringring ti hi kan thei kei uh. Cumi kan theih lo a si ahcun Korin kawhhran pawl vekin kan buai ding. Ziangtin an buai? Kei cu cumi thlarau thilpek ka co, anih cumi a co, an ziangmi an zuam aw, an thlarau thilpek kha an zuam aw, si lo maw? An zuam ruangah Korin kawhhran sungah buainak a um. Thlarau thilpek hi kannih zuam awk theihmi si lo. Pathian in Thlarau Thianghlim in amai duhdan ciarin kan pianthar le ve tein in pek ih kan kentelmi a si. Efesa bung 4 cang 7 sung kan zoh tikah cun cuih thilpek cu Jesuh Khrih ih thilpek a si ti khal in kan rak hmu thei. Curuangah thlarau thilpek, hi thilpek laksawng kan donmi hi zo hnen in kan dong? Jesuh Khrih hnen khal in a si, thlarau hnen khal in a si. Curuangah Jesuh Khrih ih taksa a simi Jesuh Khrih ih kawhhran tuah ṭhatnak dingah Jesuh in kan zate hin bang aw lo cio thlarau thilpek in pekmi kha, cumi cu Paul in hitawkah, ziang si, nan hnen ih ka ra thlen tikah thazaang ka lo pe ding, thlarau thilpek kha rahsuah a neih theinak dingah a timi cu nun hnget kan neih theinak dingah maw, rah ṭha rah theinak dingah a simmi a si. Cule himi hi thlarau thilpekmi ih a tumtahmi khal a si. Thlarau thilpek in a tumtahmi cu midang hrang, mai hrang a si dah lo. Phayawng dain cu amahte hrangah a vang dah lo ih, zo hrangah a vang, midang hrangah a vang vekin thlarau thilpek kan donmi cu Khrih ih taksa a kawhhran hrang lawngah khan a si timi le himi ah sunglam buainak le lenglam ral lak ihsin kilvennak dingah Paul hin ziang a duh? Rom kawhhran hnenah va thlen a duh. Himi ah a rah timi thawi pehpar in neta le kan rak zoh leh ding ih, hinah hin cang 13 kha kan rak siar a si le, hinah kham si rero cingin tlawn duhnak a nei maw? Paul khan kham a si rero. Hitawkah Pathian ih duhnak a hawl ih, Pathian ih duhnak sangka, Pathian sangka king rero ih, asinain sangka Pathian in a onsak hrih lo. Si lo maw? Paul in an hnen ih a va thlen thei ding cu a ṭha. Asinain cumi cu Pathian duhmi a si maw ti si le, Pathian hnenah a dil rero nain Pathian in sangka a onsak lo. Onsak lo cing cun a feh duhnak thinlung cu, a tlawn duhnak, thazaang a pek duhnak, kawhhran a ngaihtuahnak thinlung cu a yawh cuang maw? Yawh cuang lo. Hinah hin Baibal ngantu pawl hin John tla khin ti, kuat khat, kuat hnih, kuat thum lam, ca lawng cun tampi ngan ka duh lo, kan tong aw ding ih, hmaiton tein thlarau lamah nasa tak ih thazaang lo pek ka duh a si, tiah a rak ti. Paul khal hin ca ngan mei hnakin minung rori va thleng ih zumtu thawi tong aw ih thazaang pek ding kha a duhmi a si. Asinain tuah Pathian in cuih a thlacamnak cu sangka onsak hrih lo ruangah kham in a um nain cuih kawhhran Pathian ih tuurual a duhdawtnak cu a ṭum cuang lo ih, cumi in Pathian ih tumtahmi hi a phen cuang lo. Paul in a va thleng ding ih an nunnak a tuah ṭha ding, a hmaan a ṭha maw ṭha e, asinain Pathian in Paul kha, Paul cun ka va thleng ding ih ti a ruah lai ah, Paul cun thleng lo riai khal in khatawkah Pathian ih tumtahmi cu a ṭuan suak thei thotho a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Ka tumtahnak hnak ih ṭha sawn in Pathian in tumtahnak a rak nei ringring a si ti hi hitawkah fiangtein kan rak hmu thei. Cule hitawkah tlawn a duhnak cu an lakah rah ve dingah tiah a ti. Rah ve dingah, rah ka rah theihnak dingah a si. Ziangvek rah a ṭul a si pei ti a si le cu, hitawk kawhhran pawl hi, Rom kawhhran pawl hi kan rak zohmi ah, Paul ih cakuatmi a tumtahmi pakhat ahcun ziangmi si kha, kawhhran sungih thubuai ti phi sin dingah si lo maw? Kha, tuah Jentail le Judah pawl rawikhawm in an um tikah, Judah pawl kha Jentail pawl hnakin anmah na a ci, an duh aw cuang. Ziangtin an duh aw? Bung hnihnak hi kan siar a si le, kannih cu Pathian daan neitu kan si, Mosia daan kan nei timi Pathian a nungmi theitu kan si, daan zirhtu kan si, kannih cu mitvang, mitcaw pawl lamzin khi hmuhtu kan si ti an uar awk ih, ziangmi si, Jentail pawl cu mi thianghlim lo, mi borhhlawh ti an namthlak lai ah, Paul in bung khatnak sungah cang 18 lam ihsi in cang 30 lamnak tiang, a cemnetnak tiangah kan zoh a si le, Jentail pawl zate Pathian hmaiah thiam lo an conak le bung hnihnak khalah le bung thumnak ah ziang a sim ti le cu, Judah pawl khal Pathian hmaiah thiam lo cohlir an si. Curuangah Paul in a zirhmi cu, kha nannih Judah pawl, Rom ih a ummi pawl, Judah mi nan si ruangah, Mosia daan neitu nan si ruangah, duh aw cuang hlah uh, nannih khal nan daan nan nei nan ti nain, nan zirhmi daan cu ruk ru hlah nan ti, nanmah in ruk nan ru thotho, mi thil daw hlah nan ti, nan daw, nanmah lala in nanmah, ziang a si, nan daan zirhmi kha nan pah bal lala. Curuangah nannih khal Pathian hmaiah mi thianghlim nan um lo, tiah a ti. Cun Jentail pawl khal annih cu Pathian thinhengnak van ihsin a lang, Pathian thinhengtertu an si, a ti. Curuangah Pathian in a lamah a ko rero nain an duh lo ruangah Pathian in nan pian piangah piang uh, a ti. Pathian in a thlah tikah ziangmi a cang ti le cu, nu le nu ngaizawng awknak, pa le pa ngaizawng awknak, Pathian kha an hnawl ih milem kha Pathian ah an ret ih, Pathian kha an hnawl ih, Pathian lo kha Pathian ih a tuahnak a rung suak kha. Curuangah nannih Jentail khal, tel lo khal, Judah pawl khal Pathian hmaiah mi thianghlim lo, mi borhhlawh nan si ih, Jentail siseh, Judah khal siseh, zaangfahnak ruangih rundam menmi fang nan si. Curuangah Pathian hmaiah nan bangrep aw timi kha hinah a zirhmi si kha. Culo a si le Judah pawl kha Jentail pawl hnakin ziangtin an um, anmah na ci cu kannih cu Pathian ih hrin timi duh awk hngalnak pawl hmuahhmuah kha Baibal cun a vuak thlak thluh si. Kan Pathian min sunglawi seh. Jesuh Khrih ahcun zohman mitling kan um lo, a zaangfahnak ruang lawngih tling kan si ti hi, hi Baibal in a run zirh. Curuangah Paul in rah ka neih tikah a timi ah hin, ziangmi rah si, an lakih an nun a hnget lomi, an nun a buaimi pawl lakih, lungrual lonak, remawknak ngah theisalnak ding rah kha Paul in hitawkah a duhmi si ti hi Rom cabu zate kan vun siar sal tikah fiang tein kan hmu thei ti kha. Cun hinah sunglam buainak le lenglam ral, hinah kawhhran sung kha ziangvek buainak an nei. Bung 15 kha kan rak zamrang ten kan rak zoh ta ding aw, kan ṭheh. Bung 15, cang khat ihsin cang riatnak ah, kha kan date kan rak siar ka yo. Cuticun, A lo rengsetu pawl ih rengsianak cu ka parah a tlak ti ih ngan pek khan a si sawn. Ziangah ti le hlanlai ih rak nganmi thil tiang khal kan zir ding hrang ih nganmi an si. Cuticun Cathianghlim sungih tuartheinak le hnangamnak ihsin beiseinak an neih theihnak dingah Khrih Jesuh ih a sim vekin tuartheinak le hnangamnak ih Pathian cun pakhat le pakhat parih thinlung hmunkhat a putu nan si theihnak dingah lo pe hram seh. Cuticun Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih i Pa cu thinlung pakhat le kaa pakhat in nan sunlawi thei ding a si. Le lungawi, 16, 17, 18 te kha kan vun siar ta ding a cem netnak ah bung 16. Bung 16, cang 17 le cang 18. Tuah. U le nau hna, nan zir ciami thurin thawng ṭha loin ṭhenchek awknak le tluknak a chuahtertu pawl kha phinzit dingah ka lo i cun annih cu hrial u. Ziah ti le cu vek minung pawl cu kan Bawipa Jesuh Khrih an rian lo, an hmaipum an rian sawn a si. Cun an khamhnak le an awkam thiamnak in. Cang 19 tiang kha ka mun siar lo lo ding. Ziangahtile Ole, lungawi khana ah kan rak zoh a si le, a hrilhfiah ding a sungta tampi kan nei nan, a tlangpi thu hi kan vun zoh tikah kan hmuhmi cu Rom sungah khan lungrual lonak a suakmi tete si lo maw? Buainak a ummi tete pawl lakah remnak a tuah i an rem awk leh sal i Khrih taksa a hngeh kho theinak ding rah a duhmi kha Paul in hitawk ah hin a rak simmi kha a si. Asinain Pathian in sangka a rak onsak lo i taksa rorin a feh thei lo tikah ziangmi a cangsuak si le tuihsun ah cakuat ropi, Rom cabu ti i zir ning thei lomi kan rinnak, kan bul hrampi, kan Khristian nun rundamnak pawl bul hrampi thlarau dan i nun dan pawl hi Rom cabu hi a rung ngan suak aw si. Kan Pathian min sunglawi seh. Paul cun amah rori feh i rah a tum lai ah sangka onsak lo i Paul hi Rom ah hitawk ah hin a va tlawng leh sal timi tla kan hmu hran nawn lo. Curuangah a caan neta lamah thawng inn ah tikcu caan a hmangmi vekin a nunnak a cem ti kan hmu si. Curuangah Paul in Rom cakuat hi a rak ngan tikah cumi i an piahtana pawl phisinnak ding hrang, remnak ding hrang, rah ṭha a rahmi cu hi Rom kohhran hrang lawngah si lo, tuihsun kohhran hrang, can a cem lai hlan lo kohhran hrangah a si timi kha a si. Tuizing i kan zirmi cu Paul i kohhran thawi pehpar aw in Paul i pastor thinlung, pastor lungput timi kha a si. Cumi cu Paul in Rom kohhran i zumtu pawl Pathian thutak in umnak ruang i Pathian hnen i lungawinak, a lungawinak kha thil dangah si lo i Pathian thutak in umnak ruangah le cumi pawl hrangah sunzan catbang loin nasa tak i thla camsaktu khal a si i an hnenah duhsaknak, thil ṭha tuah duhnak, rah duhnak khal a nei timi le hinah kham si rero cing khalin amah rori vung feh suak thei lo khal sehla Pathian i tumtah dan cu a pelh solh cuang lo i an lakah rah ṭha a rah i tuihsun i zumtu lak tiangah rah ṭha a rah ve si ti kha tuizing ah kan zir theimi sisehla Pathian in a thu kan zate hrangah thar in thlasuah in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, tuizing ah Rom cakuat sungah Paul i pastor lungput le thinlung kan hmuhmi pawl hmangin kan zir i kan Pathian nung na thu hi a nung i thil ti theinak thawi a khatmi a si. Kan zate kan nunnak i kan ṭulmi, kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si vekin tuizing caan khalah hi na thu hi kan zate hrangah thar in mal in sawmsak dingah hmun lo ken le sal in le kan caan tang laimi hmuahhmuah khal nangmah in hruai dingah hmun lo ken le sal in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam Pa Pathian. Amen.